ये तो घूमना नहीं चाहिए जी, नंद साहब। अनूप है। हाँ जी। मास्टर जी, गांव के जो यहाँ थे, जो बुजुर्ग से, अपने बुजुर्गों से जो सुने, उनकी और थोड़ी सी बता दो। सुन ले भाई। वो कर ले। जब हिसार शहर नहीं था, अच्छा जी। उस वक्त चौधरीवास गाम बसता था। हिसार शहर से पुराना गांव है ये? वो तो 14वीं सदी में बसा है। अच्छा जी। ये कोई 1200-1300 साल पुराणा गाम है। चौधरीवास? हाँ, यहाँ सिर्फ पातन और चौधरीवास दो गांव होते थे। एक भिवानी रोहिला। टोकस पातन? टोकस नहीं, पातन थी। अच्छा, पातन। पातन थी, भिवानी रोहिला और चौधरीवास, ये तीन गाम थे। ठीक है जी। पातन गाम था कालीरावणे जाटों का। ठीक। ये गांव था जाटों का बसाया हुआ चौधरीवास, 1300 साल पहले। अच्छा जी। और इसमें मोहन भी थे, जाट भी थे, गोदारे भी थे, मोगे भी थे, धायल भी थे, कई गोत के जाट बसते थे। ठीक है जी। झूरिये भी थे। तो उस वक्त ये यहाँ बसा था। उसके बाद का समय बीतता चला, समय बीतता गया, इसमें कोई प्लेग आई या कुछ भी बीमारी पड़ी, गाम उजड़ गया। ठीक। उजड़ने के बाद यहाँ छोड़ के चले गए सब। ठीक है जी। छोड़ के चले गए तो फिर यहाँ जो तीन घर रहे, अच्छा जी। एक नाई का घर, एक खाती का घर, एक लोचब जाट का घर। ठीक। ये बसे। और वो जो मोहन हमारे भाई थे, वो देवराला जाके पहले ही बस गए थे। अच्छा जी। वो देवराला 500 साल पहले देवराला गांव में चले गए, वो मोहन भी बसा करते। अच्छा जी। चौधरीवास में मोहन जाट भी थे, वो मोहन तो चले गए देवराला। देवराला। हमारा वो उरे बसते रहे। ठीक। तो ये जो शमशान भूमि रोड के ऊपर है, हाँ, हाँ। और ये जो थेह था, जो उजड़ गया, अच्छा जी, इसकी शमशान भूमि वो थी। अब जब गांव वो उरे आके बसा तो हमने अपने लगाव से तीनों घरों ने वो शमशान भूमि रख ली। अच्छा जी। नए आके जो बसने वाले थे उन्होंने नई कर ली। अच्छा। ये प्रमाण भी है उस बात का। जो अब ये शमशान भूमि है, इन पे मतलब केवल वो केवल तीन घर। तीन एक लोग। खाती, एक नाई, एक नाई, एक लोचब जाट। लोचब जाट। उन तीनों के, दूसरा सारण गोत का जाट बसा करता, वो पर वो बाद में आया। अच्छा। ओरिजिन में हमारे तीनों की रही। उसके बाद समय निकलता गया। निकलते समय के बाद ये स्टेट, ये जो इलाका होता था, ये दिल्ली के नीचे होता था। अच्छा जी। हाँसी दिल्ली के नीचे। फिर ये समझौते में बीकानेर के नीचे चला गया। अच्छा जी। बीकानेर, उसके बाद 14वीं सदी में हिसार भी बस गया। अच्छा जी। तो ये हिसार तक का इलाका बीकानेर स्टेट को दे दिया। अच्छा, हिसार 14वीं सदी में बसा है। हाँ, तो बीकानेर स्टेट को जब इलाका दे दिया तो बीकानेर के राजा ने अपने जो राजपूत थे उसको इस इलाके में भेज दिया। क्योंकि फर्टाइल इलाका था जी, अपनी जमीन अच्छी थी, तो वो टीबे थे। उन्होंने राजपूतों को यहाँ भेज दिया। अच्छा जी। तब राजपूत यहाँ आए, जहाँ पहले से बसे हुए गांव थे उसमें बसे, नए गांव भी बसाए, मंगाली बसाई, सिवानी बसाई, सीसवाला बसाया, बड़ियाली बसाई, ये बहुत गांव बसाए। अच्छा। और ये गाम पहले से बसा हुआ था, पातन के थे, पातन के गाम में वो आकर के, वो जो ताकत थी उनके पास, तो पातन का कालीरावणा गाम उठ गया, जाट उठ गए, वो जाकर के चित्तौड़गढ़ से 1000 साल पहले, चित्तौड़ से 10 किलोमीटर दूर गाम है, नाम भूल गया मैं। अच्छा। वहाँ जाके बसे। अच्छा। फिर ये खिंड गए, ये मुकलान, देवा, रालवास खुर्द, रालवास कलां, भीमला जी में बस गए। अच्छा। 1000 साल पहले ये था कि वो ताकत की थी ना उनकी राजा की। ठीक है। तो राजपूत डोमिनेट कर गए और ये बिखर गए। अच्छा जी। राजपूत डोमिनेट करते चलते गए, चलते गए, चलते गए। फिर जब महाराज अकबर बना दिल्ली का राजा, अकबर जब दिल्ली का राजा बना तो दिल्ली का राजा बनने के बाद जोधा बाई से उनका रिश्ता हुआ। तो जोधा बाई से जब रिश्ता हुआ तो इन लोगों ने, सबने एक सोसाइटी में एक बात चली कि भाई, जब हमारा दिल्ली का राजा हमारे से रिश्ता कर रखा है, तो कहा जा हमें, हम राज में सीर करो, राज के साथ मिलो। तो फिर राजपूत कन्वर्ट हुए मोमडन में। अच्छा। एट दैट टाइम जो हमारे गांव में ये राजपूत बसा करते, सारे राजपूत थे। अच्छा, वो फिर मोमडन में? सारे राजपूत थे, सारे के सारे राजपूत मोमडन में कन्वर्ट हो गए। मुसलमान में तब्दील हो गए। सिर्फ दो घर बचे राजपूतों के, जो आज भी उनकी औलाद है। अच्छा जी। दो घर राजपूत बच के, बाकी वो सारे मुसलमान में कन्वर्ट हो गए। और वो कन्वर्ट होने के बाद वो सारी जो उनकी सामाजिक बात थी, बोली थी, पहनावा था, इज्जत थी, बहुत बढ़िया प्यार स्नेह चलता था, बड़ा गजब का। अच्छा जी। बहुत अच्छा सद्भाव होता था, पंचायत व्यवस्था सारी सुथरी थी। परंतु जब ये मारकाट हुई, उसमें फिर वो चले गए। अब ये कितने, था मुद्दा। अब कितने गोत है जी जाटां के? जाटू, एक तो जब वो चले गए, जाटू। चले गए, तंवर कह लो, जाटू कह लो, न्यूं तो और भी गोत थे उसमें। और भी कई गोत थे, एक तंवर, सारे तंवर जाटू बोलते, और भी कई गोत थे। तंवर जाटू, तंवर जाटू है, एक ही होता है? तंवर में से जाटू निकला। एक ही होता है। तो उसके बाद फिर ये जमीन अलाट हुई, जो पाकिस्तान से हिंदू आए थे उनको। वो फिर कुछ शहरों में बस गए, वो तो उन्होंने जमीन बेचनी शुरू कर दी। जमीन बेचने के बाद अब वो जमीन बेची तो गुआंढों ने भी जमीन ले ली, कुछ बाहर के जाट भी आए, कुछ बिश्नोई भी आए, उन्होंने ले ली। तो अब 100 घर के आसपास यहाँ बसे। अपने गांव में जाटों के? कोई अलग अलग जगह से। अब गोत कौन से है जी? राजपूत के दो फैमिली जो है जी, हाँ, तो उनका गोत के है? तंवर है एक का तो, अच्छा। हाँ, दोनों ही तंवर है। दोनों तंवर, दोनों गोत के तंवर हैं। अच्छा, जो गांव में दो राजपूत फैमिली है, दोनों हिंदू राजपूत जो मुसलमान नहीं बने थे। जो मुसलमान नहीं बने थे, जो दोनों तंवर है। दो तंवर हैं, बाकी वो कन्वर्ट हो गए थे मोमडन में। अच्छा, तंवर जाट वाला अलग है या एक? एक ही है। एक ही, एक बात? ये जो शाखा गोत्र है, अच्छा, अच्छा, अच्छा। तंवर का शाखा गोत्र है जाटू। हाँ, जाटू सीधा सीधे गोत में कह दे। अब कौन से कौन से गोत है जी जाटां के? तो लोचब हो गया आपका। पहले मोड़ है, लोचब, मोगा, गोदारा, झूरिया। इस गांव में अब? अब नहीं है, चले गए। अब कौन से कौन से है जी? अब तो हमारा तो लोचब गोत है। हाँ। ये तो वेरी ओरिजिन से है। ठीक है। फिर सारण है। अच्छा जी। और फिर ये और आके बस रहे, इनके कोई अलग अलग सी गोत है। अच्छा जी, अच्छा, अच्छा, अच्छा। जो जमीन खरीदे गए। हाँ, बाकी बेच पाकिस्तान वाला बेच देगा, ये वो खरीद देगा। मोडीगढ़ तो ये है। ठीक है। चलो। धन्यवाद जी मास्टर जी, बहुत बहुत ज़्यादा आपका थैंक यू।